Yet chi ey yib'an kamom. Axka yet chi ey yib'an kamom chi jijele k'al yulaj junjun konob'. A wal axka yul ku konob' ti', ka ku konob' Akateko ti', yul konob' Mekel, yetoj yul konob' Rap. Tol b'aloneb' to k'u yeyul sk'ual yey yib'an kamom tu', b'ey mujan eb' kamom, katu' chi xhaon el yich swatx'i eloj, axka tu' yulaj na, yetoj b'ey yib'an kamom tu'. B'ab'el xin, chi b'et eb' sey yila' tzet utb'il yoki, tumi tol tz'il, ma tzet utb'il yok sb'onil, axka b'ey mujan skamom eb', chi b'et eb' sk'is kanoj. Chi b'et k'isley, ta tol yul tx'otx' eytoj ku kamom, tol chi b'et k'ulb'ale kan aj tx'otx', chi b'et watx'i kan ey junelxa, ma ey k'ultaj eexa ati yib'an, sa'alxa chun b'et sk'isle eloj. Ta tol yul pax otx'al ee oktoj xin, sowalil chi b'et sb'on eb', chi b'et joxle eloj, jaayan chi b'onley, chi ak'b'i el junelxa. Key ton tu' ya'on ku b'eyb'al, ja' ton wan ti' a'b'il kan yu eb' naj ku mam icham, yettax kaw peyxa. Yet chi laawi b'et sk'ison kan eb' b'ey yib'an skamom tu' xin, katu' chi meltzo eb' b'ey sna. Chi apni ok eb' xin, chi ya'on oktoj eb' alku yul sna, b'ey txab'al, ma b'ey lean, b'ey chi swa'nen oktoj eb'. Kaw cha' wal sk'u eb' yin, cha' wal xolanil eb' swa'nen eloj, ey maj chi q'anon xaj k'isis, ey maj chi q'anon xumak tus, yelawilxak'al chun oktoj yu eb', axka xumak te', elawtajxa al chun eloj, ma ey maj txekel kotxotxi xak'al chute oktoj yet axka ti' la. Sa'alxa al chute oktoj eb' yul sna. Tzet yu yuxan tol kaw chi swa'nen el eb'? Yutol a axka ya'on ku b'eyb'al ma ku naab'al wej, tol oj jul ek' spixan eb' ku kamom tu', yet oj eyul sk'ual tu' la. Chi laawi tu' xin, chi watx'i wal el yu eb' yin jaayan, ey junoj mexha ch'ey kan snan. Ja' yib'an jun mexha tu' xin, ja' tu' cha' ey eb' axka ton lob'e, ey maj chi wa'nen lob'e, axka wal kaldu kaxhlan xhi, tol ch'eytoj yal junoj no' ku kaxhlanil, ja' wal ch'eltoj etxanoj. Ti' tol kaw ja' wal an ti' kaw pek' sloon ix chikay, naj mamin, ma naj ku mam ku txutx, xhixa al eb' unin, mantaj maj txekel ikis ye kan ek'oj, ch'eltoj etxanoj. Ta k'amaj wal xin, ja' axka tzet yetal chi el yet wan k'u tu'. Axka b'ey q'axnail tx'otx', axka ta b'ey ku konob' Mekel ti' la. Chi el keneya, chi el an naranxhaxh, ma sik lima, ma an mispara, chi eltoj etxanoj, chi eltoj wan lob'e tu'. Axa pax b'ey sikil tx'otx', axka ya'on yul ku konob' Rap pax ti' la xin, chi eltoj axka mansan, tulus, ma lean el an, chi eltoj taanaj an yul xhi, chi elxa altoj etxanoj, ma ixim xheka, chi eltoj etxan xheka, chi el paxtoj etxan axka ulul, ulul aan, axka tzet yetal kaw chi slo axka eb' kamnaj tu', ja' chi ka' pax ey yib'an jun mexha tu' la. Tzet yu? Yutol chi jul ek' spixan eb'. Tzet utb'il chun yu jul ek' spixan eb', ta ku chi? Chi yal kan eb' ku mam icham, ta ey junoj jonon ch'ek'i, ma ey junoj yax ja' ch'ek'i, wan mimej us, ta ch'ek' eb', k'am chi ske' ku ma'on kamoj, awas ta chi ku ma' kamoj, ma tol k'am chi ske' ku ma'on kamoj, yutol ja' spixan ku kamom tu' chi jul ek'oj, chi jul ek' yib'an axka wan lob'e tu' la. Axa yet chi laawi swatx'i el yulaj na tu' xin, chi eyul wal sk'ual yet chi jijele yib'an kamom tu' xin, yet b'ab'el k'al yet skab' yok xaaw noviembre junjun aab'il. Chi toxa anima tu' b'ey eytoj skamom tu', b'ey mujb'al tu'. Chi apni ok eb' sk'atan b'ey eytoj skamom tu' xin. Chi b'et pax eb' ya'on ok alku yin, chi b'et eb' ya' ey xumak, chi b'et eb' ya' ey xik'ta, ey maj txekel ch'ion paxtoj elaw tzetal, chi b'et eb' ya' eyoj, chi swa'nen el eb' b'ey b'onb'ilxa yu eb' tu'. Chi b'et eb' swa'nen eloj yet kaw ch'ek' wal sk'ual tu' la, chi watx'i el xin, ey maj chi a'on pax ey axka no' ja' alma veladora, ja'tak'ala' tzet utb'il ya'on ku kuyb'anil, ey maj chi b'et a'on pax ey wan tu' la. Chi b'et eb' q'anab' ey sk'atan skamom tu', chi q'anab' ey eb', ma tol chi txali pax ey eb' xin. Yootaj pax k'al eb' xin tzet yetal kaw pek' sloon axka tu' skamom tu', chi yion paxtoj eb' junoj an te', ma lob'e, ma tx'ix ub'al, ma isis, tzoyol, chi b'et ey pax kan kaw b'ey mujan kamom tu' la. Ma junoj jugo yet wan k'u ti', chi b'et ey pax kanoj. Chi b'et ey eb' xin, chi b'et eb' steyneni, chi ek' eb' titu' yin pilan k'u, ma ja'tak'ala' tzet utb'il chute ok anima yin xolilal. Chi laawi wal tu' xin, chi apni ok jun tzalak'ulal paxoj. Ey maj cha' el cuete, ey maj cha' el bomba. Katu' ey pax maj txekel cha' ok son. Ey maj txekel cha' ok son yib'an skamom. Ma ey maj cha' ok ey eb' naj ch'ek' b'itnoj paxoj, yetoj ch'en violín, ma yetoj ch'en guitarra, ch'ek' eb' b'itnoj, chi smanon ok eb' b'it pax titu' la. Tzet yu? Yutol ku naab'al wej xin, tol eek' ku kamom tu' yin jun sq'in kamom tu', yet jun k'ual tu', lalan ku teelen ey ku b'a yetoj, lalan sjijen ketoj jun q'in tu' la. Chi kiltej xin, key ton tu' ya'on sb'eyb'al eb' ku mam icham, chi b'et eb' steynen skamom titu'. Chi ya' wal sk'u eb', chi b'et ey tek'an eb'. Ku b'eyb'al wej jun ti', key ton tu' chun yion ey sb'a. Ma tinani' xin, ey maj jaxa junoj bocina ma junoj tzetal, ey chi b'et eb' ya' ok junoj b'it ma junoj son yib'an skamom, ib'il k'al ok jun ku b'eyb'al tu', axka chute sb'a eb' ku mam icham yet peyxa. Key ton tu' ye kan ey snan ku xol wej titi' nani'. Yet kaw sk'ual yey yib'an kamom tu' xin, chi apni anima txonwoj, ey maj chi b'et txonon lob'e, ey maj chi b'et txonon cuete, ey maj chi b'et txonon an te', ma junoj tzetal lolo' an te' chi b'et txonley. Tzet yu? Yutol ja' pax chi b'et smantej eb' chi b'et steyne skamom tu', katu' chiontoj eb' yib'an skamom. Kaw pilan k'u chi ey chotan eb' b'ey mujan skamom tu'. Yet chab' eb' snochaa xin, chi to eb' smanontej, chi b'et eb' slo eytoj b'ey ey skamom tu' la. Chal yel ok apnoj xin, laan yin tol oj low eb' yetoj skamom tu', yin axka tu' naab'ale tu' la, chi b'et eb' yi'tej, katu' ch'ok son, tzalak'ulal. Axa yet ch'eyxa numumoj xin, yet chi laawixak'al axka tu' mal jun k'u tu' la, ch'eyxa numumoj, ma chi to kan naj k'u, chalon kan to sb'a eb' b'ey skamom tu'. Ilxa xin, xa kila', xa kil junab' junelxa, xhi jun q'anej, chi yalon kan to sb'a eb', chi pax kan eb' b'ey sna. Key ton tu' ya'on ku b'eyb'al nani', yib'antoj yet chi ey yib'an kamom. Yuwal Dios.